ເຂົາຮ້ອງວ່າລັດເຊຍຝ່າຍຄ້ານ. ຝ່າຍຄ້ານນັ້ນຫຼາຍກວ່າຝ່າຍລັດຖະບານໃນຕອນນີ້. ຝ່າຍຄ້ານເຫັນທ່າບໍ່ດີ ຕ້ອງເຄື່ອນໄຫວກັນຊະແລ້ວ. ຢູເຄຣນກໍໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນຝ່າຍຄ້ານລັດເຊຍເຂົ້າໄປເຮັດວຽກຢູ່ໃນປະເທດ. ຖອຍກັບໄປເຮັດວຽກໃນພາຍໃນ, ເປັນນັກສືບສອດແນມ, ເປັນຜູ້ວາງກົດໂຈລະກຳ, ເປັນຜູ້ຂົນຂວາຍການຕໍ່ຕ້ານສົງຄາມ. ນັ້ນແຫຼະ ເດີ່ນຍົນນິວເຄລຍແຫຼະນະ, ອັນນັ້ນແຫຼະ ລູກນິວເຄລຍລະເບີດແລ້ວນີ້. ມັນລະເບີດ, ລູກນ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນລູກໃຫຍ່. ລັດສະໝີປະມານ 20 ກິໂລແມັດມົນທົນ. ຕ້ອງຍ້າຍອອກ, ຕ້ອງຂົນປະຊາຊົນເປັນອຶກກະທຶກໃນຕອນນີ້ນະ. ຢາກຂ້າເພິ່ນຕົວຕາຍ. ແຕ່ວ່າຂ່າວນີ້ລັດເຊຍບໍ່ເວົ້າ, ຂ່າວນີ້ໂລກບໍ່ເວົ້າ, ຂ່າວນີ້ອາເມລິກາບໍ່ເວົ້າ. ເຂົາເວົ້າແບບປະມານນັ້ນ, ປະມານນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ເວົ້າປະມານເບົາໆ, ໃຫ້ນ້ຳໜັກເບົາໆ. ມີຊ່ອງຝຣັ່ງບາງຊ່ອງກໍເວົ້າໜ້ອຍໆໜຶ່ງ. ອັນທີສອງເດີ, ຄັງນ້ຳມັນລຽບ. ເຂົາຮ້ອງວ່າລູກຂີປະນາວຸດອັນນັ້ນເປັນລູກຂີປະນາວຸດ KH-101 ສານພິດນິວເຄລຍ. ເປັນລະຫັດຣັດເຊຍ ທີ່ຕ້ອງອົບພະຍົບຄົນໜີ. ແຕກຕື່ນແນ່ນອນ. ອັນທີສາມ ພີ່ນ້ອງ, ຂໍ້ທີສາມ, ຂໍ້ທີສາມນີ້ 3 ປີ, 3 ປີທີ່ຢູເຄຣນເຮັດສົງຄາມມາ ສູ້ຣັດເຊຍມາ 3 ປີ. ປະສົບການເລື່ອງລະເບີດ, ປະສົບການເລື່ອງໂດຣນສອດແນມ, ປະສົບການເລື່ອງພິກັດ, ປະສົບການເລື່ອງຍິງປືນໃຫຍ່ໂດຍບໍ່ຍິງໄປໂລເລ, ຖະຫຼົ່ມຖືກເປົ້າ, ວາງແຜນດັກສະກັດ, ວາງແຜນລໍ້ໃຫ້ຣັດເຊຍເຂົ້າມາແລ້ວຈັ່ງຖະຫຼົ່ມ, ແທນທີ່ຈະຍິງປືນໄປໂລໆເລໆ, ເບິດລູກປືນໄປລ້າໆ. ຕ້ອງຕັ້ງປືນໃຫຍ່ໄວ້, ສົມມຸດວ່າມີ 100 ລູກ, ໃຫ້ທະຫານຣັດເຊຍເຂົ້າມາເປັນກອງພົນກອງພັນ ຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າມາ ຍາບ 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 ມາຮອດຈຸດນັ້ນ ບ່ອນຊິຍິງໄປ, ຍິງໄປລູກໜຶ່ງມັນຕົກຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ມັນເຂົ້າມາຮອດຫັ້ນປຶບ ໂດຣນລາຍງານວ່າມາແລ້ວ, ຕົກວົງນັ້ນແຫຼະ ໃນເຂດນັ້ນ, ໃນເຂດ 100 ແມັດມົນທົນນັ້ນ ຫຼື 200 ແມັດມົນທົນນັ້ນ. ຕ້ອງຍິງໃສ່ນັ້ນ ເຂົ້າເປົ້າແລ້ວ ຕຸ້ມ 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 ຕຸ້ມ. ທະຫານຣັດເຊຍຫາຍໃຈນຳບໍ່ທັນ, ຫາຍໃຈນຳບໍ່ທັນ, ລືມຫາຍໃຈເວີຍ ກໍມີ. ມີບາງບັກລືມແລ່ນ. ປືນໃຫຍ່ເຊຊາກໍມີ, ປືນໃຫຍ່ຮາວິດເຊີກໍມີ, ປືນໃຫຍ່ຂອງສະວີເດັນເອົາໃຫ້ກໍມີ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ. ເປັນປະສົບການຂອງຢູເຄຣນເຮັດສົງຄາມແບບນີ້ແຫຼະ. ເຮັດສົງຄາມບໍ່ຕ້ອງປະເຊີນໜ້າຫຼາຍ. ເຮັດສົງຄາມຖອຍສູ້, ຖອຍສູ້ ໃຫ້ມັນຕົກເຂົ້າມາໃນວົງລ້ອມ. ເປັນຍຸດທະສາດສະຫຼາດຊານໄຊ, ແທນທີ່ຈະປະເຊີນໜ້າໂດຍຕົງ, ເອົາຮ້ອຍຕໍ່ຮ້ອຍ ພັນຕໍ່ພັນ ຕີກັນແບບສະໄໝເກົ່າ, ອັນນັ້ນສູ້ຣັດເຊຍບໍ່ໄດ້. ເພາະຣັດເຊຍມີທັງເກົາຫຼີເໜືອ, ມີທັງເຊັດເຊນ, ມີທັງພວກຮັບຈ້າງ, ມີທັງອະດີດວັກເນີ, ເລື່ອງທະຫານ, ເລື່ອງອຸປະກອນ ສູ້ຣັດເຊຍບໍ່ໄດ້. ດັ່ງນັ້ນຕ້ອງໃຊ້ຍຸດທະສາດ. ນີ້ ປະສົບການ 3 ປີ, ນາໂຕຕ້ອງຮຽນກັບຢູເຄຣນ, ຝຣັ່ງເສດຕ້ອງຮຽນກັບຢູເຄຣນ, ອັງກິດຕ້ອງຮຽນກັບຢູເຄຣນ. ມັນຢູ່ໄດ້ຈັ່ງໃດວະ? ທະຫານຝຣັ່ງເສດກໍຕັ້ງຄຳຖາມວ່າ ຢູເຄຣນມັນລອດມາໄດ້ຈັ່ງໃດວະ? ຄົນໜ້ອຍເປັນຫຍັງຢູ່ໄດ້? ທະຫານຣັດເຊຍເປັນໝື່ນເປັນແສນ ເປັນຫຍັງເອົາຊະນະບໍ່ໄດ້? ເປັນຫຍັງບໍ່ໄປບໍ່ມາ? 3 ປີ 4 ປີເຂົ້າແລ້ວນີ້ນະ ບໍ່ໄປບໍ່ມາ. ອາເມລິກາກໍຍັງງົງ, ງົງວ່າຢູເຄຣນມັນຢູ່ໄດ້ຈັ່ງໃດ? ທະຫານອາເມລິກາງົງ ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາວ່າທະຫານລະດັບໂລກງົງໃຫ້ຣັດເຊຍ, ງົງໃຫ້ຢູເຄຣນວ່າມັນຢູ່ໄດ້ຈັ່ງໃດ? ໃຊ້ໂດຣນພົນລະເຮືອນລົບກັບກອງທັບ. ອັນທີສາມ ຍັງມີພິເສດ ລົດອີ່ຫຍັງ? ລົດທີ່ວ່າ M1 M2 ນະ, ບໍ່ແມ່ນອັບຣາມເດ້ ອັນນັ້ນ ສະໄຕເກີ ບໍ່ ລົດອີ່ສັງ ລົດອັນນັ້ນ ລົດລຳລຽງພົນຫັ້ນນາ ຫຸ້ມເກາະຫັ້ນນາ ມີຈະຫຼວດສອງລູກຕິດທາງເທິງ ແລະ ມີປືນກົນສອງກະບອກຫັ້ນນາ ໂຕໜຶ່ງໃຫຍ່ ໂຕໜຶ່ງນ້ອຍ. ໂຕໃຫຍ່ຫັ້ນສາມາດຍິງລົດຣັດເຊຍທະລຸໄດ້ ຖ້າຍິງລູກຊ້ຳກັນຫຼາຍໆລູກ ທະລຸ ເປັນອຳນາດທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ ຢ່າງທີ່ບໍ່ເຄີຍມີມາກ່ອນ. ຢູເຄຣນໃຊ້ລົດຖັງອັນນັ້ນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍຄັນ ມີປະມານ 100 ກວ່າຄັນ ແຕ່ໃຊ້ໄດ້ຄົບຊຸດ ໃຊ້ໄດ້ເຕັມປ່ຽມໃນການສູ້. ອາເມລິກາກໍຍັງງຶດ ໃຊ້ລົດອັນນີ້ທຳລາຍລົດຖັງ T-90 ໄດ້ ແລະ ໃນປັດຈຸບັນຍັງໃຊ້ໄດ້ປະໂຫຍດ. ຢູເຄຣນຄ່ອງແຄ້ວໃນການໃຊ້ລົດອັນນີ້ ລົດສະໄຕເກີນີ້ນະ ລົດອີ່ຫຍັງກໍ ຜູ້ໃດ ຜູ້ເຈົ້າຮູ້ຈັກບໍ່? ລົດຫຸ້ມເກາະແບບ ບໍ່ແມ່ນສະໄຕເກີນະ ລົດຫຸ້ມເກາະແບບລຳລຽງພົນຫັ້ນນະ ເອົາໄປຊ່ອຍຄົນເຈັບ ເອົາຂົນອາວຸດ ຂົນອາຫານ ຂົນທະຫານເຄື່ອນທີ່ຢ່າງດ່ວນ. ລົດອັນນັ້ນສອງລຳ ຫຼື ສາມຄັນ ຫຼື ສາມ ສອງຄັນ ສາມາດສູ້ກັບລົດຖັງ 10 ຄັນມາເປັນຂະບວນໄດ້. ນັ້ນແຫຼະ ອາເມລິກາ ແທນທີ່ຈະສົ່ງອາບຣາມ ແທນທີ່ຈະສົ່ງລົດຖັງໜັກ ແທນທີ່ຈະສົ່ງອັນນ່າ ລົດອັນນ່າ ອີ່ສັງ ແຊເລັນເຈີ ແທນທີ່ສົ່ງນັ້ນ ອັນນັ້ນມັນໄປໃນຢູເຄຣນມັນໜັກ ມັນຢຽບຂີ້ຕົມ ມັນລົ້ມລົງ ມັນໄປຍາກ ມັນເໜື່ອຍໜ່າງ ມັນຊ້າໂພດ ມັນຊ້າ ມັນພື້ນທີ່ແຕກຕ່າງກັນ ມັນເປັນຂີ້ຕົມ. ຄັນຍາມແລ້ງ ໂອເຄ ເອົາໄປ ໂອເຄ ແຕ່ຄັນຍາມນີ້ໄປບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງແມ່ນສະໄຕເກີໄປ ຕ້ອງແມ່ນລົດອັນລຳລຽງພົນນຳໄປໄດ້ ມັນບໍ່ໜັກເກີນໄປ ເພາະມັນເປັນອາລູມິນຽມ ແລະ ມັນກໍເລວ ເຄື່ອນທີ່ເລວ ຫຼົບເລວ ໄປເລວ ຖອຍໜ້າຖອຍຫຼັງໄວ. ບໍ່ແມ່ນລົດຖັງເດ້ ລົດອີ່ຫຍັງ ຜູ້ໃດຮູ້ຈັກບໍ່? ລົດສະໄຕເກີຫັ້ນແຫຼະ ຄືຊິແມ່ນ ລົດລຳລຽງພົນນັ້ນ ບຣາດລີ ບຣາດລີ ຢ່າ ລົດບຣາດລີ ລົດຖັງບຣາດລີນັ້ນແຫຼະ ລົດຖັງນ້ອຍນັ້ນ ລົດນັ້ນແຫຼະ ລົດຖັງບຣາດລີແຫຼະເຮັດວຽກນະ. ອາເມລິກາບໍ່ຕ້ອງເອົາລົດຖັງໃຫຍ່ໄປໃຫ້ດອກ ເອົາລົດບຣາດລີນີ້ໄປຫຼາຍໆ ເປັນພັນໆຄັນ ທີ່ວ່າຖິ້ມໄວ້ໃນອາເມລິກາ ໄປແປງເອົາໃໝ່ເບິດ. ໄປເບິ່ງໃນອາເມລິກາ ຂ້າພະເຈົ້າໄປເບິ່ງບ່ອນຜີປ່າຊ້າລົດບຣາດລີນີ້ນະ ຍັງໃຊ້ໄດ້ລົດອັນນັ້ນ. ຕ້ອງຂົນໄປໃຫ້ຢູເຄຣນເຂົາແປງເອົາ ເຂົາສ້ອມເອົາ ເອົາປືນໃຫຍ່ໃຫ້ ເອົາລູກປືນໃຫ້ ເທົ່ານີ້ ບໍ່ຕ້ອງເອົາແນວອື່ນ ເອົາອັນນີ້ ເອົາລົດຖັງອັນນີ້ໄປໃຫ້ນະ ຜູ້ໃດກໍສົ່ງຂ່າວໄປໃຫ້ທ່ານທຣຳນີ້ເດີ ຄົນລາວໃນອາເມລິກາເດີ ສົ່ງຂ່າວໄປໃຫ້ທ່ານທຣຳ ບອກເອົາລົດອັນນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ເຂົາໄປແປງເອົາ ລົດຖັງນ້ອຍນີ້ນະ ອັນນີ້ແຫຼະມັນສູ້ໄດ້ນະ ມັນລຳລຽງພົນໄດ້ນະ ແທນທີ່ຈະ ຣັດເຊຍເອົາຫຍັງ ເອົາລົດລາດາ ເອົາລົດປິກອັບ ຂົນຄົນ ໂດຣນມັນໄປທຳລາຍໄດ້ ແຕ່ບຣາດລີນີ້ ລົດບຣາດລີນີ້ມັນໄປທຳລາຍບໍ່ໄດ້ ໂດຣນຖືກກໍຍັງບໍ່ຕາຍ ຄັນບໍ່ແຮງອີ່ຫຼີບໍ່ຕາຍເດ້. ດັ່ງນັ້ນຕ້ອງເອົາລົດໂຕນີ້ໄປໃຫ້ ລາຄາກໍບໍ່ແພງ ລົດກໍຖິ້ມແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ລົດຫຸ້ມເກາະນັ້ນແຫຼະ ລົດຫຸ້ມເກາະບຣາດລີນັ້ນແຫຼະ. ຂອບໃຈ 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 ລຸງລືມຊື່ມັນນະ ລົດອັນນີ້ນະ ຢູເຄຣນມັກຫຼາຍ ຊອບຫຼາຍນີ້ນະ ໂອ້ຍ ຊອບຫຼາຍ ຂັບກໍເກັ່ງ ຖອຍໜ້າຖອຍຫຼັງ ໃຊ້ຄົນໜຶ່ງ 13 ຄົນ ລຳລຽງພົນໄດ້. ແມ່ນ ທ່ານພົມມາ ໃຊ້ບຣາດລີນີ້ແຫຼະໄດ້ປະໂຫຍດ. ຢູເຄຣນມີປະສົບການໃນການໃຊ້ບຣາດລີ ອາເມລິກາກໍຍັງງົງ. ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ເວລາຖືກປິດລ້ອມ ລົດບຣາດລີແລ່ນເຂົ້າໄປຊ່ອຍໄດ້ ສາມາດເອົາຄົນອອກມາໄດ້ ສາມາດເອົາຄົນເຂົ້າໄປໄດ້ ແລະ ສາມາດຕອບໂຕ້ປຶ້ມໆໆໆ ທະຫານຣັດເຊຍຢູ່ໃນປ່ານັ້ນ ປຶ້ມໆໆໆ ເງີຍຫົວຂຶ້ນມາຄໍຂາດ ຄໍຂາດໂລດ. ເວລາເຂົາຍິງປຶ້ມໆໆໆ ຄົນກໍແລ່ນຂຶ້ນລົດ ແລ້ວກໍຖອຍຫຼັງຄືນ ຫຼື ແລ່ນກັບຄືນໄດ້. ມັນທຳລາຍໄດ້ແມ່ນຢຳ ແລ້ວທຳລາຍລົດຖັງຣັດເຊຍກໍແມ່ນໂຕນັ້ນແຫຼະ ແບກຈາວາລິນເຂົ້າໄປຈັກສອງສາມລູກຢູ່ໃນລົດຫັ້ນ ອອກມາກໍໃສ່ຈາວາລິນຊ່ອຍອີກ ຕູມ ໃສ່ລົດຖັງຣັດເຊຍ 3 ກິໂລແມັດ ຫຼື 5 ກິໂລແມັດ ລຽບຮ້ອຍ ລຽບຮ້ອຍພະຄະວາ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂທດ 3 ປີຜ່ານມາ ຢູເຄຣນມີປະສົບການກວ່າທຸກຄົນ ກວ່າທຸກປະເທດ. ທະຫານຢູເຄຣນກາຍເປັນຜູ້ຊ່ຽວຊານແລ້ວດຽວນີ້ ກັບສົງຄາມຣັດເຊຍນີ້ນະ. ທະຫານຢູເຄຣນເປັນຄົນທີ່ຊ່ຽວຊານ, ຝຶກງ່າຍ, ສອນງ່າຍ. ອາວຸດກະຈັກມາຈັກປະເທດ, ໃຊ້ເປັນໝົດທຸກອາວຸດທຸກປະເທດ, ຈາກຝຣັ່ງເສດ, ຈາກອັງກິດ, ຈາກເຢຍລະມັນ, ຈາກອາເມລິກາ, ຈາກເນເທີແລນ, ຈາກ, ໂອ້ຍ, ຈາກອົດສະຕຣາເລຍ, ຈາກສະວີເດັນ, ຈາກຟິນແລນ, ເປັນເບິດ. ຄົນຢູເຄຣນຕັ້ງແຕ່ກີ້ເວົ້າວ່າ ພວກຕາເວັນຕົກສົງໄສວ່າພວກຢູເຄຣນນີ້ໃຊ້ອາວຸດຕາເວັນຕົກບໍ່ເປັນ, ເປັນຫ່ວງເປັນໃຍນຳ. ເຂົາເຄີຍໃຊ້ຕັ້ງແຕ່ອາວຸດຣັດເຊຍ, ກໍຕ້ອງຊື້ອາວຸດເກົ່າຣັດເຊຍໃຫ້ຕໍ່ສູ້. ຜິດພາດພີ່ນ້ອງ, ຜິດພາດ. ຄຳພັນ ເປັນຈັ່ງໃດຈັ່ງວ່າບ້າເວົ້າ? ຟັງ, ເຈົ້າຟັງບໍ່ໄດ້ຫວາ ຄວາມແຕກຕ່າງ? ເຈົ້າຟັງບໍ່ໄດ້ຫວາ? ເຈົ້າບໍ່ຍອມຮັບຫວາ ປະເທດລາວມັນດີຫຼາຍຫວາ ເຈົ້ານີ້ນະ? ຮະ? ຄັນເວົ້າຄວາມຈິງເຈົ້າຮັບບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ຍ ຈັ່ງແມ່ນເຈົ້າຊ້າເນາະ ຄຳພັນ ແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າວ່າບ້າເວົ້າ ແມ່ນຫຍັງບ້າເວົ້າ? ນັ່ງຟັງ ຄັນວ່າບ້າເວົ້າຫັ້ນນະ ເວົ້າຄວາມຈິງແລ້ວຮັບບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່ລະ? ຣັດເຊຍນັ້ນ ໃຊ້ເວລາຈັກປີ? 3 ປີ. ເວົ້າວ່າຊິເຮັດ 2 ອາທິດ ກາຍເປັນ 3 ປີ. ກາຍເປັນລົ້ມເຫຼວທັງໝົດ. ເໝືອນດັ່ງໄປເຮັດສົງຄາມອັຟການິສຖານ, ສູ້ກັບອັຟການິສຖານບໍ່ໄດ້. ຕາຍກັນເປັນຫຼາຍໝື່ນ ແລ້ວເຮັດໃຫ້ປະເທດໂຊວຽດລົ້ມລະລາຍກໍຍ້ອນອັຟການິສຖານ. ອັນນີ້ຄືກັນ ຫຼັງຈາກຈົບສົງຄາມ ປະຊາຊົນຊິຢຽບຄໍບັກປູຕິນ. ຟັງເອົາໄວ້ເດີ້ ລຸງເປຣດິກໄວ້ໂລດ ວ່າບັກປູຕິນຕາຍບໍ່ງາມ ຕາຍບໍ່ດີແນ່ນອນ. ຫຼັງຈາກຍຸຕິສົງຄາມແລ້ວ ຕອນນີ້ປູຕິນຕໍ່ລົມຫາຍໃຈດ້ອນ ຕ້ອງດື້ສົງຄາມຕໍ່ໄປ ເໝືອນດັ່ງດື້ຢານັ້ນແຫຼະ. ດື້ຢາ. ທຣຳສີດຢາໃຫ້ກໍບໍ່ເອົາ, ໃຜສີດຢາໃຫ້ກໍບໍ່ເອົາ, ຢູໂຣບໃຫ້ກໍບໍ່ເອົາ, ໂລກໃຫ້ກໍບໍ່ເອົາ, ຢູເອັນໃຫ້ກໍບໍ່ເອົາ. ປູຕິນດື້ຢາ, ດຽວຕາຍຍ້ອນຢາດື້ ພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກຈົບສົງຄາມນີ້ໄປ, ປູຕິນຈະຫາອັນໃດມາທົດແທນທີ່ເສຍຫາຍໄປ? ພາດທ່າແລ້ວ, ເສຍທ່າແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ແມ່ນບ້າເວົ້າເດີ້ ທ່ານຄຳພັນ. ຂໍໂທດເດີ້ທ່ານຄຳພັນເອີຍ, ເຈົ້າໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນໃໝ່ເດີ້. ເຈົ້າວ່າຂ້າພະເຈົ້າບ້າເວົ້າ, ຂ້າພະເຈົ້າເອົາຄວາມຈິງ, ຂ້າພະເຈົ້າຄົ້ນຄວ້າມາເວົ້າຈິງ ແລະ ເອົາເລື່ອງຈິງມາເວົ້າ ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າສຳຄັນເຈົ້າຈະຟັງໄດ້ບໍ່ລະ? ສຳຄັນເຈົ້າຊິຍອມຮັບໄດ້ບໍ່ລະ? ຕອນນີ້ ພີ່ນ້ອງ, 600 ກິໂລແມັດ ໂດຣນຂອງຢູເຄຣນຖະຫຼົ່ມຫົວມັນ 600 ກິໂລແມັດ ພີ່ນ້ອງ. ສະໜາມບິນແອງເກວ 600 ກິໂລແມັດ ແລະ ສາຣາຕົບ, ກຣາສໂນດາກາຍ, ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ເງິນ, 600 ກິໂລແມັດ. ເຣດ້າຂອງຣັດເຊຍ ຫູໜວກຕາບອດໄປເລີຍ, ໃຊ້ການບໍ່ໄດ້. ຖືກໂດຣນຂອງຢູເຄຣນຈັດການ ລາຄາ 20 ລ້ານ 30 ລ້ານ ບໍ່ມີຄວາມໝາຍ, ໃຊ້ການບໍ່ໄດ້, ຕາບອດເບິດ, ເຣດ້າຕາບອດເບິດ. ເພາະຢູເຄຣນມີແຜນການໃຫຍ່. ເສຍທ່າແລ້ວ. ພໍ່ຂອງບັກທອງລຸນເສຍທ່າແລ້ວ. ດຽວນະ ທອງລຸນ, ດຽວ, ຄຳພັນ, ໄປບອກບັກທອງລຸນ, ບັກຫຼິ້ນລູກໄພ້ຫັ້ນນະ, ບັກເອົາລູກໄພ້ເປັນເມຍ, ໄປບອກບັກທອງລຸນນີ້ເດີ້ ຄຳພັນເດີ້. ພວກຄົນລາວທີ່ກຳລັງຫຼົງໄຫຼໃຝ່ຝັນ, ພວກຄົນລາວທີ່ກຳລັງຫູໜວກຕາບອດນັ້ນ, ມືນຕາແດ່ເດີ້ ຄຳພັນເດີ້, ມືນຕາແດ່. ທີ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າບ້າເວົ້ານະ, ຂ້າພະເຈົ້າເປີດເຜີຍຄວາມຈິງ. ພວກບ້າເຊື່ອ, ບ້າຫຼົງໄຫຼ, ບ້າງົມງາຍ, ບ້າຫູໜວກຕາບອດ, ອັນຄຳວ່າສັດ, ຄົນເຮົາທຸກຄົນກໍຮູ້. ແມ່ນໃຜລະ? ກໍມີພວກຄວາຍເຫຼົ່ານີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ. ມັນຕາບອດ, ມັນຫູໜວກ, ມັນປຶກ, ຄວາຍ